Kardom jirpo atum dei. Patu adap ke nelitum dak Volongkom Aji Karbi Lammet Amei alongsi dolo. Lasi jo ladak abang ke selfie point dei. Methang arje chinine adim lo dei. Dak langthum sinang along kaprek dei. Jo ladak ta selfie point lo don atum dei, langtha. Non alangli ke la selfie point aphan hedi kapangthir lok lo korte ke jo. Mo arni atur dolo dei bang pu korte dei. Ajo lang, kapangthir lok lo korte ta. Langthu nang ho puna thu dei. La gate along konat ma, gate langdam na. Dah. Ilitum Karbi alammet kachinghon pen ajok alangli ke Meghalaya pen tangho jo. Meghalaya Sulia pensi alangtum kevanglo, methang alam aki kachinghon ajoine si la-an akahelo alangli ladak Volongkom Aji along nangpele dun dei. Lason athaksi langdam sinang along kaprek ho. Adap prang, adap prang apor alangli ke Meghalaya pensi vang jo. Lan pen anparta lake nelitum hedi, pilo ma Niyang Longri achun bang lo alangli ke jo Teron sang ho. Karo. Lalo. Lake Niyang Longri achun bang lo dei. Lapen apuna thu alanglitum ta dothu la. Dei. Long border pen Umlapher. Oh, Umlapher tangho. Hala pu sar ke. Umlapher tangho dei. Niyang Longri amei klem bang pu. Lo, lo. Dah helo ulo dei. Ta, ta, ta. Ta along kaprek langdam sinang don atum dei. Non adap prang amat hedi. Lahai pine pilo ma ho Longkam Longhat dei. Dokandari hedi lahai atum nangpelang dei. Mo penang ana poro deng pu thai pol hai, Longkam ta hedi ta langdam na. Men ke adap prang apor ma nonsi kachingpuang se lang pula. Konat nane ta hedi nonsi kachingpuang se lang don atum. Lang mesen dei adim he. Pining Lammet Amei ingdeng 33 adim lo dei. Jo lake itum komatsi lo athui kenam ma lake Karbi alam angse lo. Kopilo ma nangli lang lote theklongpo. Pilo ma lake. Oh, Chojun Karkli pu dei. Chojun Karkli anta dolo jo. Lason athaksi kaprek kaprek. Pilo lake. Karbi Recho dei. Karbi Recho alo athui lake. Oh, labang ke Jengkiri tanglo jo dei. Lo athui he Karbi alam angse anta dei lake. Kaprek alam ave. Oh, lake Adam Asar pu jo. Adam Asar ajutang pu dei. Kalang labang ke. Do la kaprek kaprek hedi lasonsi. Theklong YouTube. Humri lote dak ke nangtum komatne jongsi kenangsot. Itum Karbi alam ajutang jubat jongsi nangtum kar-i pulote hedi. Nangtum lamkan ketok aron ma ke nangji lamkan pulote. Itum theklong. Oh, labang ke lamkan, lamkan alo athui lo dei. Alangli sar kipu ke, mo malom vangnon, lo athui pontha pusi pu, ponpo pusi sar aphan pulo. Alangli ke lahai alo athui kejor vang la jo dei. Nangli kedam lo ma sor po sar? Kalang ka. Ta, ta, ta. Mesen lo nangli la Karbi alo athui hedi kejor laso kachipiduk ke. Mesen lo, mesen lo sar dei. Kur vangthu pulo ke jo arlo pen lo dei anta. Pu pen nang ilo dari lo labang ke. Pare mo lang nang dei, don atum jo ho pon dan tulang dei.